ᱛᱤᱨᱮ ᱚᱰᱚᱠ ᱞᱮᱱᱟᱢ? ᱚᱯᱷᱤᱥ ᱪᱷᱩᱴᱤ ᱛᱟᱨᱟ ᱜᱮ ᱤᱧ ᱚᱰᱚᱠ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱨ ᱟᱞᱚᱢ ᱞᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱳᱭ! ᱦᱮᱸ? ᱜᱩᱲᱟᱠᱩ ᱜᱮᱝ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱫᱟ ᱯᱮ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱝ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱯᱚᱨᱮ ᱯᱚᱨᱮ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱞᱟᱭᱤᱠ, ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ, ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱟᱨ ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱟᱞᱚ ᱯᱮ ᱦᱤᱲᱤᱧᱟ᱾ ᱢᱟ, ᱟᱫᱚ ᱨᱚᱲ ᱵᱮᱱ᱾ ᱦᱟᱭᱯᱷᱟᱭ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱯᱷᱟᱭᱤᱞ ᱟᱹᱜᱩ ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱠᱟᱹᱫᱟᱹᱧ᱾ ᱳ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱚᱯᱷᱤᱥ ᱨᱮᱱ ᱜᱟᱛᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱟᱭ, ᱚᱱᱟ ᱮᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱟᱹᱫᱟᱹᱧ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮᱭᱟ? ᱦᱳᱭ, ᱢᱚᱱᱳᱡᱽ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱜᱟᱛᱮ ᱞᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱭ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱤᱧ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱟᱡ ᱜᱮ ᱥᱤᱠᱟᱹᱨ ᱠᱮᱫᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ, ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱢᱟᱥ ᱨᱮ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱴᱷᱤᱠ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱟᱢᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ? ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱭᱟᱹᱧ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱤᱧᱟ᱾ ᱢᱚᱬᱮ ᱜᱚᱴᱟᱝ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ ᱠᱚ, ᱪᱮᱞᱮ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱟᱨ ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱᱮ ᱱᱤᱝᱠᱟᱹ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ? ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮ, ᱟᱢᱟᱜ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱫᱚ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱱᱤᱝᱠᱟᱹᱱ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱢᱟ? ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱫᱳᱥ ᱠᱟᱱ ᱛᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱞᱟᱦᱟᱨᱮ, ᱩᱱ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱤᱧ᱾ ᱟᱨ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱤᱧ᱾ ᱟᱨ ᱚᱡᱽ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱚᱡᱽ ᱛᱟᱦᱮᱱᱤᱧ᱾ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱠᱚᱨᱟᱣᱟ ᱠᱚ, ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱛᱟᱦᱮᱱᱤᱧ᱾ ᱟᱢ ᱤᱧ ᱮᱜᱮᱨ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ? ᱛᱚᱵᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱵᱟᱝ ᱧᱟᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱤᱧ, ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱜᱮ ᱨᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱱᱤᱧ᱾ ᱤᱧ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱝ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱟᱹᱧᱟᱢ, ᱤᱧ ᱚᱲᱟᱜ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱜᱚᱫᱚᱜ ᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱨ ᱤᱱᱠᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱧᱟᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱤᱧ᱾ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱵᱟᱛᱟᱣ ᱞᱮᱫ ᱛᱤᱧᱟ᱾ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱤᱧ ᱭᱩ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱤᱨᱤᱭᱟᱞ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱮ᱾ ऐसा क्या मांग लिया? एक मर्सिडीज नहीं दिला सके, मैं मर क्यों नहीं गई? फिर से चली गई सर फोड़ने। अरे हम दिला देंगे ना, चाहे हमरा कच्छा बनियान भी क्यों ना बेचना पड़े। ᱟᱨ ᱤᱧ ᱱᱟᱣᱟ ᱩᱯᱟᱹᱭ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫ᱾ ᱟᱨᱮ ᱨᱮ ᱨᱮ ᱨᱮ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱠᱚᱴᱮᱡᱚᱜ ᱛᱟᱢᱟ? ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱭ ᱠᱟᱱᱟᱢ? ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱤᱨᱤᱧᱟᱢᱟᱹᱧ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ, ᱟᱨ ᱪᱮᱫ? ᱚ, ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱤᱱ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱟᱱᱮ, ᱯᱷᱟᱭᱤᱞ ᱛᱟᱢ᱾ ᱫᱮᱞᱟ, ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱢᱮ᱾ ᱵᱮᱥᱤ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱳ, ᱥᱩᱫᱤᱯ, ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱤᱧᱤᱡ ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ ᱨᱮᱱ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱴᱤᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱴᱤᱱᱟ, ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱥᱩᱫᱤᱯ᱾ ᱚᱯᱷᱤᱥ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱰᱤᱯᱟᱨᱴᱢᱮᱱᱴ ᱨᱮᱞᱟᱝ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤᱭᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ ᱥᱩᱫᱤᱯ, ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱩᱞᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟ, ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱟᱜ ᱢᱮᱭᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱢᱚᱞᱚᱝ ᱨᱮᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ? ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱠᱟᱹᱦᱤᱱᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱢᱚᱪᱟᱛᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱛᱚ, ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱤᱧ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱤᱧ, ᱤᱧ ᱭᱩ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱤᱨᱤᱭᱟᱞ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾